ሰላም ኣብ መላእ ዓለም ትርከቡ ተኸታተልቲ ኤርትራዊ ናይ ዩቲዩብ ቻነላት፣ ሎሚ ኸኣ ከምቲ ክትርእይዎ ዝቐነኹም ኣብ ዘውዲ ኢንተርተይመንት ቀደወ ኣብ ዝብል መደብ ሓደ ሓድሽ ካልእ ጋሻ ሒዘልኩም መጽእ ኣለኹ። ሓድሽ እኳ ኣይኮነን፣ ዝበዛሕኩም እትፈልጥዎ ዓቢ ጥበበኛ ወይ ገጣሚ እዩ። ግርማይ ሓወይ፣ ናብ መደበይ እንቋዕ ብደሓን መጻኻ። እንቋዕ ደሓን ጸናሕኪ ሜሪ። ክብረት ሃበለይ። ዕላልና መጀመሪ ክኾነና፣ ከም ሰቲ ዲኻ ዘለኻ ወይስ ከም ዕጣን? ኣነ መቸስ ክመጽእ ከለኹ፣ ኩሉ ግዜ ተጓዓዝቲ ምዃንና ኣይተርፈናን እንዲ። ደው ተልካ ሰቲ ኢኻ ኮንካ ዘለኻ ማለት እዩ። ወላ ቁሩብ ሰጒምካ ደው ተልካ ሲ ኣብ ሰቲ ኢኻ ዘለኻ ማለት እዩ። ሕጂ ክንሃግግ እየ መጽእ ዘለኹ ማለት እዩ። ካብቲ ዘለኒ ቁሩብ ከካፍለኪ፣ ካብቲ ንስኺ ትብልኒ ከኣ ቁሩብ ክወስድ ተስፋ ገይረ መጽእ ኣለኹ። ሕጂ ከኣ ቅድሚ ናብ ካልእ ዕላልና ምኻድና፣ ወዲ ሰበይቲ ዲኻ ግርሜሶ? ፈረቓን ከኣ እምበር። ሕጂ ብዙሕ እዋን፣ ንምንታይ እየ ከምኡ ሓቲተካ፣ ምስ ኣደነት ዝተሓሓዝ ዕሙቕ ዝበለ ተመስጦ ዘለዎ፣ እቲ ናይ ኣደ ሞያ ጥራይ ዘይኮነ፣ እቲ ካልእ፣ ኣብ ካልእ ሞያታተን ዝገብርኦ ተሳትፎ ትሕት ኢሉ ዝረአ በቲ ሕብረተሰብ፣ ኣብኡ ዘለካ ኣኽብሮት፣ ኣድናቖት፣ ብዙሕ ብዛዕባ ኣደ፣ ሞያ ኣደን ብኹሉ ሸነኻቱ ጽሒፍካ ኣለኻ። ሕጂ እንታይ እዩ ክኸውን ማለትሲ፣ ብድሕሪ እዚ ዛንታታትሲ እንታይ ይህሉ ኢለ ስለ ዝሓስብ እየ። ንእሽቶ ብዛዕባ ስድራኻ ተዕለን ደስ ምበለን። ሓቂ ሓይሽ፣ መሰቦይን መሰደይን እየ ዓብየ ማለት እዩ። ኣቦይ ኣብ 2004 ዓሪፉ፣ ኣደይ ኣላ፣ ጓል 82 ዓመት ገለ ትኸውን ማለት እዩ። ሕጂ ምናልባሽ እቲ መሰደይ ዝነበረ ንቕርበት እውን ክኸውን ይኽእል ብዛዕባ እዚ ሕስበኒ። ብሓፈሽኡ ከኣ ወላ ምሻሎ፣ ከየጋነንኩስ ብዛዕባ ኣሕዋተይ ይሓስብ እየ። ኣሓተይ ይሓስብ ማለት እዩ። ደቂ ኣንስትዮ ኣሕዋተይ ኣለዋኒ። ክትሪኦ ከለኻ እቲ ናይ ቁልዕነት እዋንካ ንድሕሪት ኢኻ፣ ሽዑ ኣይርዳእካን እዩ። ሕጂ ምስ ዓበኻ፣ ምስ ጎበዝካ ገለሲ ዝያዳ እቲ ሞየአን ጎሊሑ ይረኣየካ ማለት እዩ። ምናልባሽ ሕጂ ለቢመ ኣለኹ ማለት እዩ ብተዛማዲ። ሽዑ ግን ኣይርዳእካን እዩ። ኣዴኻ ከመይ ዕብያትካ፣ እተን ዓበይቲ ኣሕዋትካ ከመይ ኣልያኻ ነይረን፣ ገለ ብዙሕ ኣይርዳእካን እዩ። ኬድካ ኬድካ ግን፣ ጸኒሕካ ከኣ ብበዓልቲ ቤትካ ከኣ ትሪኦ ማለት እዩ። ሕጂ ብሓፈሽኡ እቲ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ተራ፣ ካብኡ ናብኡ ከኣ ናይ ኣዴታትና ማለት እዩ፣ ኣቕሊልካ ዝረአ ኣይኮነን። ብዛዕባ ኣደይ ክሓስብ ከለኹ ከኣ ኣደይ ከኣ ኣዕላሊት እያ። ተቕርበካ እያ፣ ሓንሳብ ተኸፊትካ እያ፣ ብጣዕሚ እያ ተዕልል። ብፍላይ ናይ ቀደም ክትዝክር መዓት እያ። ሕጂ ገሊኡ ሪከርድ ገብሮ እየ። ኣዝዩ መሳጢ ዕላላት እያ ተዕልለኒ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ቅርበት ከኣ ከምኡ ክኸውን ይኽእል እዩ። ካልእ ከም ኣደ ከኣ እቲ ብፍቕሪ ኣደ ማሚቐ ዝዓበኹ ስለ ዝኾንኩስ ከስተማቕሮ ግድነት ኮይኑ ይስምዓኒ ማለት እዩ። ካብ ሰብ ናብ ሰብ ኣብቲ ትዕዝብቲ፣ ኣብቲ ምስትምቓር ክፈላለ ይኽእል እዩ። ብሓፈሽኡ ግን እቲ ናይ ኣዴታት ተራ ዝከሓድ ኮይኑ ኣነ ኣይስምዓንን። መዓስ ግን ይርዳእካ? ምስ ተፈለኻ፣ ምስ ጎበዝካ ገለ ይርዳእካ ማለት እዩ። ሕጂ እዚታት ክኸውን ይኽእል እዩ። ሕጂ ቅድሚ ናብቲ ዕዮታት በብሓደ ወይ ክሳይ ምኻድና፣ ኣፍላ ንእስነትካ መዓስ እዩ ነይሩ ግርማይ ሓወይ? ብግዜሲ መዓስ እዩ? እቲ ናይ ንእስነት እዋነይ? እወ፣ መዓስ ወዲ ክንደይ ነይርካ ትኸውን ገለ? እወ፣ እቲ 16፣ 17 ገለ ኣብታት፣ እቲ ድራማታት ገለ ክንሰርሕ ከለና፣ ኣብ ቤት ትምህርቲ ካልኣይ ደረጃ ባርካሲ፣ ክለባት ገለ ገለ ነይርና ሽዑ። ኣዝዩ ንጡፍ እዋን ዝነበረሉ እዋን ማለት እዩ። ስድራኻ ብዛዕባኻ ይሽቕረሩ፣ ከተምሲ ኣይደልዩኻን እዮም። በቲ ኣብ ትምህርቲ ክትነፍዕ ይደልዩኻ። ንስኻ ኸኣ በቲ ከተእምኖም ትደሊ። ኣብ ትምህርቲ ኸኣ ክትሓምቕ ኣይትደልን። ሕጂ ደይ ወላ ተዘክረኒ፣ "ግርማይ ወደይ እኮ ቀደም ትዝክር ዶ? እግርኻ ኣብ ማይ ኣሊኽካ ከተጽንዕ ገለ" ትብለኒ ማለት እዩ። ሕጂ በቲ ሓደ ወገን ሓቆም እዮም እቶም ስድራ፣ ኣብ ጽቡቕ ክትወድቕ ስለ ዝደልዩኻ፣ ንስኻ ኸኣ ንባህግኻ ክትነብር ትደሊ ማለት እዩ። ሕጂ ኣብዚ እዋን እዚ ቁሩብ ዝነቓሕና ኮይኑ ይስምዓኒ። ድሌታት ናይቶም ደቅና፣ ናይ ንኣሽቱ ገለ፣ እቲ ናቶም ሆቢሲ ፈሊጥና ብኡ ክንኩስኩሶም ገለ ተበግሶታት ትውሰድ ኣሎ መስለኒ ኣብ ብዙሓት ስድራ ቤታት። ብሓፈሽኡ ግን እቲ ናይ ንእስነት፣ እቲ ናይ ኣፍላ ዲኺ ኢልክዮ? እወ። ኣብቲ 16 17 ገለ፣ ሻምናይ ታሽዓይ ገለ ክፍሊ ዝነበረ ክኸውን ይኽእል ኢለ ሓስብ ማለት እዩ። ሕጂ ንምንታይ ክሓተካ ኢለ እየ፣ ኩሉ ግዜ እያ ተተሓሳስበኒ ነይራ። ሕጂ ዝተራኸብና ንላለ ኢና ዘለና እኮ። ኣብቲ ናይ ርቀት ከዓ ብድሕሪት ካብ ኣፍላ ንእስነቱ ክሳብ 2018 ዝፀሓፎም ግጥምታት ዝብል ኣሎ። ሕጂ መዓስ እዩ ንእስነቱ ዝኸውን ዘሎ ኢለ ይሓስብ። ተሓስቢ ነርኪ? ወዲ ክንደይ ይኸውን፣ ንምንታይ ከዓ ከምኡ ዝብል፣ ብንእስነት ይሓስቦም ነትዮም ኣብኡ ዘለዉ ፅሑፋት እሞ ይበስሉኒ። ሕጂ ካብ ቀደምካ ዲኻ ከምኡ ሓሳቢ ኣስተንታኒ? ማለትሲ ንእሽቶ ኮይኑ ሰብ ብፅሑፎም ፅሑፋት ኣለዉ፣ ሞር ዝያዳ ናብ ፍቕሪ፣ ናብ ፍትወት፣ ናብ ከምሽ ካልኦት ቀልል ዝበሉ ዕምቆት ዘይብሎም ንምባል እየ። ከምዚ ሕማቓት ፅቡቓት ማለት ኣይኮንኩን፣ ግን እዚ ብዚ ዘሎ ግጥምታትካ ግን ሕጅስ የተሓሳስበኒ ስለ ዝነበረ እየ። ሕጂ መዓስ እዩ ዝኸውን ዘሎ እቲ ግዜ? ሓሳቢ ዲኻ ነርካ? ክንድኡ ተስተንትን ነርካ ዲኻ ሽዑ ክፈልጥ ስለ ዝደለኹ እየ። እንድዒ፣ ማለት ሓቂ ሓሽ እቲ ዕምቆት ናይቲ ግጥምታት ናብ ኣንበብቲ እየ ዝገድፎ ኣነ። እስኺ ከዓ ሓደ ካብቶም ኣንበብተይ ኢኺ። በዚ ኣጋጣሚ የመስግነኪ እንድሕር ዕምቆት ዘለዎ ግጥምታት ኮይኑ ተረዲእኪ ከምዚ ትብልኒ ዘለኺ። ግን ብሓፈሽኡስ ከምዚ ኣብ ገሊኡስ ንሕና መሳርሒ ገለ ዝኾንና ኮይኑ ከዓ ይስምዓና፣ ኣይርድኣንን እዩ። ከምዚ ኮንሸስሊ ገለ ትኸዶ ነገርሲ ኣይመስለንን። ሕጂ ንኣብነት ኣቐዳመይቲ ግጥሚ ክገጥማ ከለኹሲ እንታይ ኣበጊስኒ፣ እንታይ ደሪኹኒ ገለ ብዕምቆት ክዝክሮ ኣይክእልን እየ። ከምዚ ምሻል ኣብ ገሊኡ ንሕናስ ኣቕሓ ኢና፣ ኣቕሓ ናይ ሓደ ዘይንፈልጦ ረቂቕ ነገር ኮይኑ ይስምዓኒ ማለት እዩ። ብሓፈሽኡ ኣብቲ ግጥምታተይ ክርኢ ከሎ ከዓ ኣካል ናይ ህይወተይ ይመስለኒ። ገለ ነገር የጓንፈኒ እሞ ብዕምቆት ክሓስበሉ ገለ ወይ ከዓ ከመራምረኒ ምስ ጀመረስ ብግጥሚ መልክዕ ይገልፆ። ሕጂ ኣብ ሃኮሰ እንዲ ዘለኹ ሻሂ ክሰቲ ብታ ባር ሕውነት ከይደ። ባር ሕውነት ሕጂ ካብተን ንእሽተይ ከለኹ ግጥምታት ዝፅሕፈለን ዝነበርኩ እያ። ነተን ወይተራት ከምኡ ኢለ የፃወተን ማለት እዩ። በዚኣ ኮይነ ግጥምታት ፅሒፈ፣ በዓል የቐንየለይ ባሕሪ፣ ወላ እውን እንታይ እዚ ክርስዖ ጀሚረ መሰንቲ ግጥምታተይ። ኤኒወይ፣ ገለ ካብተን ኣብዚ ዘለዋ ግጥምታትሲ ኣብኡ ኣብ ባር ሕውነት ኮይነ ዝፀሓፍኩ እየ። መዓስ እዩ ማለት እዩ? ፍሬሽ ተምሃሮ ከለና፣ ተምሃሮ ዩኒቨርሲቲ ከለና። ምናልባሽ ክንደይ ነይረ ሽዑ ማለት እዩ? ወዲ 20 21 ገለ ነይረ ማለት እዩ። ኣብኡ ከይደ ፅሕፍ ነይረ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ናይ ትዕዝብቲ ነገር ግን ኣነ ከስተንትን ደስ ዝብለኒ እዩ። ግን ከምዚ ከዓ ኣብ ገሊኡ ኮነ ኢልካ ትገብሮ ነገር ኣይኮነን። ወላ እንዳኸድካ ከለኻስ ሓሳብ ምፅእ እብለካ፣ that's why መፅያትኒ ገለ ኢና ከዓ ንብል። ክትሪኦ ከለኻ ሓዳሽ ሓሳብ መፅያትኒ ኣላ ገለ። ሕጂ እንታይ ዝርድኣኒ፣ ብቐዳማይ የሎም ነይረ ንገሊኦም መንእሰያት ተምሃሮ ኣለዉሲ ዝናብ ክዘንብሲ ኣባኻ ኣይኮነን። ሽዑ እቲ ዝናብ ምስ ዘነበ ግን ንስኻ ቤን ተኺዶ፣ ካናልታት ዲኻ ክትገብረሉ፣ ኢሪጌሽን ዲኻ ክትገብረሉ ገለ ኣባኻ ይምርኮስ ማለት እዩ። ሕጂ ሓሳብ ትመፃካ፣ ሽዑ ቤናይ መልክዕ ኢኻ ነቲ ሓሳብ ተስፍሮ? ኣነ ሕጂ ሓፂር ዛንታ ምፅሓፍ ደስ ዝብለኒ እዩ፣ ግጥሚ ምፅሓፍ ደስ ዝብለኒ እዩ። ገሊኡ ኣሎ ሕጂ ኣብዚ ግጥምታትሲ እዚኣስ በኻ ዶ ሓፃር ዛንታ ኮይና ገለ ዝብሎ ኣለኒ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ዝናብ ይዘንብ፣ እቲ ሓሳብሲ ይመፅእ ማለት እዩ። መፅያትኒ ኢኻ ከዓ ትብል። ሕጂ ኣብ ገሊኡስ ከምዚ ከይጃሃር ማለት እዩ። ከምዚ ገይረ ሓሲበ፣ ከምዚ ገይረ ተመራሚረ ገለ ገለ ተበልኩኽሲ ከይሕስወኪ፣ ትመጻካ እቲ ሓሳብ። ድሓር ከመይ ኢንተርቴን ትገብራ፣ ከመይ ትቕበላ፣ ከመይ ጌርካ ተካውና ነቲ ሓሳብ ከዓ ምናልባሽ ኣብኡ ፍሉይነት ክህሉ ይኽእል ካብ ሰብ ናብ ሰብ ማለት እዩ። ምክንያቱ ኣብ ገሊኡ ርኤ ከመይ ዝበለ ሓሳብ ሲ ክግጠም ከሎስ ፍኹስ ብለካ። ሕጂ ኦኬ፣ ግጥምስ ሓሳብ ጥራይ ኣይኮነን ማለት እዩ ትብል ማለት እዩ። ነቲ ሓሳብ ከመይ ጌርካ ትብሎ ከዓ ርእሱ ዝኸኣለ እዩ። ሽዑ ኣብኡ ከዓ ኣሎ፣ ኣብቲ መስመራት ከዓ ኣሎ፣ ከመይ ኢላ እዚኣ ኤክስፕሬሽን እዚኣ መፅያትለይ፣ ከመይ ኢላ እዚኣ መግለፂት መፅያትለይ ገሊለ ይሓስብ ማለት እዩ። ስለዚ ኣነ ኣይኮንኩን ኣብ ገሊኡ ዘምፅኦ ማለት እዩ። ንኣብነትሲ ኣብ የቐኒለይ ባሕሪ፣ ኣብነን ኣብ ኣጆኻ ፒኮሎስ እተን ጭልጭል ዝብላ ሓፃውን ልዕሊ ዓቕመን ዘድምፃ ትብል ኣላ። ሕጂ ክልተ ናቕፋ ኣቕራሽ እንድሕር ኣብ ጁባ ከለዋሲ ኣየድምፃን እየን፣ ረዘንቲ እየን፣ ሱቕ እየን ድብላ። ሱቕ እየን ዝብላ። ክልተ ሓምሳ እንድሕር ኣለዋ ካብ ጁባኸ ግን ጭጭ ድብላ ገለ። ሕጂ ከመይ ኢሉ መጺእለይ ግን ክነግረካ ኣይክእልን። ኣምጽኤ ክብለካ ከዓ ኣይክእልን እየ ማለት እዩ። ሕጂ ኣብ ገለ እዋን እውን ምስ ሓደ ሰብ ነዕልል ኔርናሲ፣ ብዛዕባ ኮፒራይት ገለ ተዕልል ኢኻ። ሓሳበይ ሰሪቑኒ ገለ መለ ገለ ትበሃል ኢኻ ገለ። ናትካ ዲኸ ገለ ኣብ ገሊኡ ምሻሎ የሕስበኒ ማለት እዩ። ሓሳበይ ዝበሃል ከሎ ድዩ ገለ ትብል ማለት ኢኻ። ኣብቲ ኤክስፕሬሽን ክትመጽእ ከለኻ ግን ካብ ሰብ ናብ ሰብ ይፈላለ። ምኽንያቱ ብሓፈሽኡ ስነ ጽሑፍ ወይ ከዓ ስነ ጥበብሲ ሓሳብ ይመጻካ እሞ እንታይ ትብል ዘይኮነስ ብኸመይ ትብሎ ይኸውን ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ጽባቐ፣ እቲ ዕምቆት ናይቲ ትዕዝብቲ ኣብቲ ብኸመይ ትብሎ መሰረት ይገብር ኮይኑ ይስምዓኒ። ይምልሰልክ ኣለኹ ድዩ? እዋ። እዋ፣ ቁሩብ ቅድሚ ግጥምታትካ ንዓኻ ክንርድአካ እደሊ ስለ ዘለዎ ወይ ንዓኻ ቁሩብ ጥልቕ ኢልና ንፈልጠካ፣ ኣብዚ ትብለው ዘለኻ እዋናት ከም ሰብ ወይ ከም ተማሃራይ ከመይ ዓይነት ኢኻ ነርካ? ንኣብነት ተንብብ ዶ? እንታይ ተንብብ? እቲ ዕለትካ፣ እቲ መዓልትኻ እንታይ እዩ ዝመስል? ሕጂ ሓደ ኣርጊፀ ክዛረበሉ ዝኽእል፣ ጋዜጣ ምንባብ ኣዝዩ ይፈቱ ነይረ። ሬድዮ ምስማዕ ኸዓ። ሽዑ ናይ ኣምሓርኛ መደባት ከማን ነይሩ። ካብ ራሽያ ገለ ዝፈቱ ኸዓ፣ ካብ ሞስኮ፣ ናይ ጀርመን ገለ ስምዕ ነይረ። ድምፂ ሓፋሽ ኣየቋርፅን እየ ነይረ። ጋዜጣ ኸዓ ኣቦይ ኩሉ ግዜ ገዚእለይ ይመፅእ። ተደይ ገዚእለይ ደስ ኣይብለንን። ሕጂ ምናልባሽ ወላ እውን እቲ ደሓር ክሓስቦ ከለኹ እቲ ባህጊ ናይ ጋዜጠኛ ናይ ምዃን ባህጊ ሲ ካብዚ ዝነቐለ ድኸውን ገለ ብል ማለት እዩ። ብኸምዚ ዓብየ። ኣብቲ ናይ ትምህርቲ እዋነይ ዝዝከረኒ ማለት እዩ፣ ቀዳመይቲ ዝኸድኩላ ዓመት ናይ ትምህርቲ ሲ ንገዛናስ የሽኮሚ ነይረ ማለት እዩ። ኣይመሃርኒ ነይረ። ደገ ደገ ብል፣ ትምህርቲ ከይዱ ኣሎ ብሉ ስድራና ማለት እዩ። ድሓር ክትቃጨል ምስ ቀረበት ፍዳሴ ከዓ ኣብታ ኣፍ ደገ ቤት ትምህርቲ ጠጠው ብል ማለት እዩ። ምስቶም ተምሃሮ ንገዛ ይኸይድ። ሕጂ እቲ ናይ ቁልዕነት ነገር እንድዩ። ድሓር ስድራና ምስ መፁ፣ ናብቲ ቤት ትምህርቲ ምስ መፁስ ወደ ሓደ ኣክቲቪቲ ደይብለ ገለመለ። እታ ዳይሬክተር ከዓ ነዚ ተምሃራይስ ኣይንፈልጦን ኢና ገለ ኢላቶም ማለት እዩ። ሽዑ ዝከረኒ ኣቦይ ንጎ ሰዓት 6 ወጋሕታ ኣተሲኡ ጠብጠብ ኣቢልኒ። ካብ ዝከረኒ ኣቦይ ክልተ ግዜ ጥራይ ቀጥቂጥኒ። ሽዓን ሓደ እዋን ከዓ ብገለ ሕሪቀዮ ነይረ፣ ኮፈል ኢልኒ ማለት እዩ። ድሕሪ ሕጂ ትምህርቲ ትኸይድኒ ኢኻ የዕርፍ ኢልኒ። ኣቋሪፀያ። ድሕሪ ኣብታ ኔክስት ይር ግን ማይተመናይ ቀይሮሙኒ። ሓዝሓዚ ነይሩ ገዛና፣ ቁልቁል ወርድ ማለት እዩ። ንማይተመናይ እንዳፈቃዱ ዝበሃል ቤት ትምህርቲ ነይሩ። ኣብኡ ትምህርቲ ጀሚረ። ይገርመኪ ቀዳማይ ወፂ ማለት እዩ። ተኸሲትለይ ማለት እዩ። ሕጂ ብድሕሪኡ ከምዚ ምሻሎ ብሉፅ ተማሃራይ ገለ ኣይብለክን እየ ከይሕስወልኪ ማለት እዩ። ግን ደሓን እየ ማለትሲ ካብቶም ደሓን ዝበሃሉ። ኣብ ገለ እዋን ከዓ ትምህርቲ ክሓምቕ ጀሚረ። ሽዑ ዕዳጋ እኽሊ መሰቦይ ንውዕል ነርና። ኮሎኬ ሒዘ ከደሉ ስልጣንያ ማለት እዩ። ምሳሕ ሒዘ ኸይድ ማለት እዩ። ሽዑ ምስኡ ውዕል፣ ትምህርቲ ከዓ ሓሚቐ። ሽዑ ደይ ትርስዓኒ ኣብ ህይወተይ ማለት እዩ። ምናልባሽ እዚኣስ ማለትሲ ካብተን መቐይሮ ናይ ህይወተይ ዝብለን፣ ተሰጒገ ትምህርቲ ሓሚቐ እናበኸኹ ገዛና ከይደ ማለት እዩ። ሽዑ ነቦይ እንታይ ኢለዮ? ኣቦይ ድሕሪ ሕጂ እዚኣ ምሳኻ ኣይውዕልን፣ ኣብ ትምህርተይ ጥራይ ከድህብ ኢለዮ። ሽዑ ከምታ ናይ ኣዝዩ ክፍሊ ዝገብራ ዝነበርኩ እንዳ እምነ ተኽለ ኮይኑ ምውዓለይ ማለት እዩ። ጥራዝካ ሒዝካ ኣብታ እንዳ እምነ ተኽለ ኣብ ትሕቲ ገረብ ምጽናዕ ኮይኑ ገለ። ድሓር ብከምዚታት ደሓን ለውጢ እንዳምጻእ ከይደ ማለት እዩ። ኣብ ገሊኡ ከዓ ብልጫ እንዳኣተኹ መጽእ። ድሓር እውን እዚ ቤት ትምህርቲ ስነ ኪነት ኣስመራ ኣቲና። ሽዑ ቤት ትምህርቲ ስነ ኪነት ኣስመራ ክትኣቱስ ትወዳደር ኢኻ። ካብ ነፍሲ ወከፍ ቤት ትምህርትስ 10 10 ጥራይ እዮም ዝመርፁ። ኢንትራንስ ኤግዛም መእተዊ ፈተና ኣለካ። ማስ ደሓን ኮይነ ክብል ይኽእል ማለት እዩ። ብሓፈሽኡ ክርእዮ ከለኹ ግን ኣብቲ ተበግሶ ዝወስደሉ እዋን ይነፍዕ ነይረ፣ ኣብቲ ተበግሶ ዘይወስደሉ እዋን ከዓ ይሓምቕ ነይረ ማለት እዩ። ከምዚ እናበልኩ ስነ ኪነት ወዲኤ ናብ ዩኒቨርሲቲ ኣትየ ማለት እዩ። ድሓር ምስ ለበምካ ግን ይርዳእካ። ምስ ለበምኩ ሕጂ ኣብ ስማፕ ተማሂረ፣ ኣድቫንስድ ሊትሬቸር ኣፅኒዐ ማለት እዩ። በቃ ምስ ዓበኻ ከዓ ፈራሕ ኢኻ ትኸውን መስልን፣ ነቲ ትምህርቲ ቀጠው ኣቢለ ሒዝዮ ፅቡቅ ወዲኤ ማለት እዩ። ኣብዚ ቀረባ እዋን ከዓ እታ ናይ ማስተርስ ትምህርቲ ከዓ ብኦንላይን ናይ ሓደ ዓመት ካብ ቱሪን ዩኒቨርሲቲ ወዲኤ ማለት እዩ። ዝያዳ ኣበይ ደኣ ሓቢእካያ ነርካ? ሕጂ ነግረክ ኣለኹ። ብሽራት። እዋ እንኳ ሓጎሰካ ግርመሽ ሓወይ። Thank you. Yeah, I'm so proud of you. እዋ ሕጂ ምፍታን እዩ። እወ ሓቅኻ፣ ወል ምፍታን ኣይኮነን እውን፣ ተዓዊትካ ኣለኻ፣ ብሓደ ነገር በፂሕካ ኣለኻ። እወ፣ ኣዝዩ ደስ ኢሉ፣ እንኳዕ ነገርካኒ። ሕጂ እንታይ ከነዕልል ምደለኹ መሲልካ ግርማይ ሓወይ? ኣነ ከም ዝመስለኒ ማለት እዩ፣ ንገጣሚ እዚኣ ግጥምኻስ እንታይ ማለት እያ ወይ እንታይ እያ ትብል ዘላ ኢልካ ምሕታት ጌጋ ኮይኑ እዩ ዝስማዓኒ ንዓይ ማለት እዩ። ማለት ሲ ኣብ እንታይ ማለት እያ ምትርጓም እንተተበፂሑ እየ ዝብል፣ ወይ እቲ በሃሊ ፅቡቕ ኣይበለን ወይ እቲ ሰማዒ ፅቡቕ ኣይሰምዐን፣ ገለ ነገር ተቢሉ ኣሎ ኢለ ይሓስብ ኣነ። ከምኡ ዝብሉኻ ኣለዉ ዶ? መጀመርያ እሞ ኣንቢቦም ግጥምኻ እንታይ ማለት እዩ እዚ ዝብሉኻ ሰባት ኣለዉ? ትነግሮም ዶኻ? ብዙሕ እዋን ኣይነግሮምኒ። ምክንያቱ እንታይ ዝብል እምነት ኣለኒ፣ ከምዚ ምሻሎ ምስል ኣለና፣ ንለባም ኣምተሉ ንዓሻ ደርጉሃሉ። ስነ ጥበብ ከዓ ናይ ለባማት እዩ። ስለዚ ክትእምተሉ ነቲ ሰብ ማለት እዩ። ንሱ ከዓ ጠንቦላሕ ክብል ኣለዎ፣ ዳይቭ ክገብር ኣለዎ እምበሪ፣ እንድሕር ናይ ነፍሲ ወከፍ ግጥሚ ትርጉም እንድሕር ዝነግሮ ኮይነስ፣ ሓደ ኣፊቱ ከምቲ ዝበልኩ ማለት እዩ፣ ግጥሚ ሲ እንታይ ትብል ደይኮነስ ብኸመይ ትብሎ እዩ። እሞ እንታይ ትብል ገይረ ደኣ እሞ ዘየቕርበሉ፣ ፈትፊተ ደየቕርበሉ ማለት እዩ። ሕጂ ወላ ኣብ ስፕሪቹዋል መፅሓፍቲ ተሪኢኻዮ፣ ንኣብነት ባይብል እንድሕር ርኢኻዮ ስኒ፣ ብምሳሌታት ኮይዱ ዝዛረቦም የሱስ ክርስቶስ። ምክንያቱ ዕምቆት ናይ ህይወት ክትርድኦ እንተኾንካ ንሰብ ብምሳሌ ክትዛረቦ እዩ ዝበለፀ ማለት እዩ። ኣክንዲ ብትራ ዘረባ ትዛረቦ፣ ኣክንዲ ብፍኹስ ዝበለ ዘረባ ትዛረቦ ሲ፣ ብምሳሌታት ብምልክታት ጌርካ ክትዛረቦ እንከለኻ፣ ንሱ ከዓ ናብቲ ዕምቆት ትርጉም ህይወት ክኣቱ ተኽእሎ ኣለኻ ማለት እዩ። ተደይ ኮይኑ ከምዚ ምሻሎ ፈትፊትካ ዘብላዕካ ቆልዓ ሲ እንታይ ይኸውን ማለት እዩ? ናይ ቀበጥበጥ ቆልዓ እዩ ዝኸውን ማለት እዩ። ከተረድኦ ጥራይካ ኣይትነብርን ኢኻ። ስለዚ ስነ ጥበብ ብሓፈሽኡ ሲ ንለባም ኣምተሉ እዩ፣ ንዓሻ ደርጓሓሉ ተኮይኑ ግን ስነ ጥበብ ኮይኑ ኣይስማዓንን ማለት እዩ። ከምኡ ይሓቱን እዮም፣ እንደ ይምልሰሎም ድ ኣይርዳእንን እዩ። ሓቂ ሓይሽ ክዝክር እንደ ድሓስብ ዘለኹ፣ ይመፀካ እዩ ከምኡ ዓይነት ሕቶታት ገለ። ግን ከምዚ ኣብ ገሊኡ እኮ ኣነ ንገዛእ ርእሰይሲ ማልቲዳይሜንሽናል ሓስባ ነታ ግጥሚ፣ ብዙሕ ትርጉም ዘለዋ ገለ መለ፣ ፀኒሑ ዝርዳእካ ከዓ ኣሎ። ወላ ክትፅሕፎ ከለካ ዘይተረዳእካስ፣ ወይለይ ከምዚ ከዓ ትርጉም ሂባትኒ ገለ ትብሎ ኣሎ። ሕጂ ዝበዝሐ ሸነኹ ንኦም ክገድፈሎም እየ ዝደሊ። ኣብ ገሊኡ ግን ከምዚ የእንፍተሎም ወይ ድማ ካበይ ተበጊሳ እቲ ሓሳብ ገለ ክነግሮም ይደሊ ማለት እዩ። ምክንያቱ መብዛሕትኡ እቲ ግጥምታት ምስ ተመክሮ ሂወትካ ዝተኣሳሰር፣ ዝጠዓምካዮ ገለ ስለዝኾነ ተእንፍተሎም ማለት እዩ። ማዕረ ክንደይ ኢኻ ቅኑዕ ግርመሽ ሓወይ? ኣብ ፅሑፋትካ ማዕረ ክንደይ ኢኻ ንውሽጥኻ ኣሕሊፍካ ሂብካና ዘለኻ? ርድኢታትካ ስምዒታትካ ማዕረ ክንደይ እዩ ኣብ ፅሑፋትካ ዘሎ? ንምንታይ እዩ ንውሽጥኻ ቀረባ? ሕጂ ኣይሕስወልክን እየ። እንታይ ኣሎ መሲልኪ፣ ምሽ ኣንቶይ መደብና ክንጅምር ከለና ዝተጓዓዝቲ ኢና ብለኪ ነረ። ሕጂ ሰብ ተጓዓዛ እዩ ብኩሉ ነገራቱ ማለት እዩ። ግጥሚ ክጅምር ከለኹስ ምዛ ኣብዛ ሰዓት እዚኣ ዘለኹ ደረጃ ሓደ ኣይኮነን። ክጅምር ከለኻ ወላ ጣቕዒት ደሊኻ ከማን ክጅምር ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ናይ ግርህነት ናይ ቁልዕነት እዋናት ኣለዎ። ቋንቋኻ ኣባህላኻ ገለ ከዓ ካብቲ ከባቢኻ ትወስዶ፣ ንገሊኡ ብዕምቆት ኣይተስተማቕሮን ኢኻ። ድሓር ምስ ጎበዝካ ግን ወላ ክሪቲካል ትሪኦ ማለት እዩ፣ ክትነቕፎ ከማን ትጅምር ማለት እዩ። ሕጂ ኣብቲ ፈለማ ብከምዚ ኢኻ ትጅምር ማለት እዩ። ድሓር ግን በቃ ምሻሎ ዘለብመካ ኮይኑ ይስማዓኒ ማለት እዩ፣ እቲ ዕድመ እቲ ተመክሮ ገለ። ኣብዚ ቀረባ እዋን ጓለይሲ ቡን ንሰቲ ነርና ነው ኣብ ድሓሙይ ማለት እዩ። ሕጂ ሓንቲ ሰበይቲ ቡን ኣፍሊሕናልና፣ እንኪ ቃኒ ጓለይ እዛ ቡንሲ ጥዕምቲ በልያ ኢለያ። ሽዑ ቃናየት ጓለይ ኣይብለን ኢላትኒ። እንታይ ኮንክ ደይ ትብልየን? ዘይጠዓምኮ ኢላትኒ። ሕጂ ብጣዕሚ እያ ተንኪፋትኒ። ሕጂ ኣነ ከዓ እንታይ ድሓስብ፣ ኣብቲ ግጥምታተይሲ ዝጠዓምኮ ክፅሕፍ፣ ዝተመኮርክዎ እየ ዝደሊ ማለት እዩ። ኦፍኮርስ ኩሉ ተመክሮታት ህይወት ብሓንሳብ ኩሉ ክጥዕሞ ኣይትኽእልን ኢኻ፣ ግን ንውሽጥኻ ከመይ ተእትዎ ከመይ ተስተማቕሮ ገለ ኢለ ይሓስብ ማለት እዩ። ሕጂ ማለትሲ ገጣማይ ኣብቲ ግጥምታቱ ሪፍሌክት ዝኸውን እንዲ ይግለፅ ይንፀባረቕ እንዲ ነቲ ሰብ ኢኻ ትገድፎ ማለት እዩ። ኣነ ብዝተኻእለ መጠን ምስ ግጥምታተይ ምስቲ ዝብሎ ገለ ሓቀኛ ክኸውን ይፍትን፣ ብዝተኻእለ መጠን ማለት እዩ። ከምኡ ኢኻ ናተይ ሃቐና ናተይ ሕልናሲ ኣብ መጠረሽኡስ ናብኡ ገጸይ ክኸይድ እየ ዝደሊ ኣነ። ሕጂ እዚኣ ኸዓ እቲ ሰብ እዩ ዝዕቅና። ግርማይን ግጥምታቱን ኣብ ሓደ ሚዛን የቐምጦ እሞ ዘቢልዎ ድዩ ኣይዘበሎን ናብቲ ኣንባባይ ክገድፎ ማለት እዩ። ኣነ ግን ኩሉ ግዜ እቲ ዝጠዓምኮ እቲ ዘስተማቐርኮ ክፅሕፎ ይደሊ። ምክንያቱ ብዙሕ እዋን ብዙሕ ሰብ ብዛዕባ ፍቕሪ ዝዛረብ እዩ። ሕጂ ንኣብነት ልክዕ ከምቲ ኣነ ዝዛረቦ ዝነበርኩ ምስ ግዜ ኣብ ፍቕሪ ዘለኒ ርድኢት ክቕየር ይኽእል እዩ። ኣብ ብዙሕ ሸነኻት ረቂቕ ሸነኻት ናይ ህይወት እንብሎ ናተይ ናይ ገዛእ ርእሰይ ኣመለኻኽታ፣ ናተይ ናይ ገዛእ ርእሰይ ጣዕሚ ገለ ክህልወኒ ይኽእል። ሽዑ ደፊረ ክብሎ ከዓ የኽእለኒ ማለት እዩ። ሕጂ ብዝተኻእለኒ መጠን ዝጠዓምኩ ክፅሕፍ እየ ዝፍትን። ምክንያቱ ኣብ ገሊኡ እስኪ ከምዚ ባ ግጠመልና ገለ ይብሉኻ እሞ ተዲኣቲካስ ኣይመፃልካኒ። ስለዚ ከኣትወካ ክእል ኣሎ፣ ኣብዚስ እቲ ጣዕምስ ክርዳእካ ክኽእል ኣለዎ ዝብል እምነት እዩ ደለኒ ማለት እዩ። ግጥምታት ምሻጥ ኣይጀመርካን ኣለኻ ማለት እዩ፧ ምሻጥ ናይ ደርፊ ናይ ገለ እንታይ፧ ናይ እወ፣ ዝበዝሐ ኮነ ኣብዚ ሰዓት ሕደማታት እዩ ክሽየጥ ዝኽእል ዝኸውን። ዝበዝሐ ሰብ ከምኡ ስለ ዝብል እየ። ብዙሓት እቲ ናብራኸ እቲ ህይወትከ ከምኡ ሰብ ደልዩ ትገብረሉ ይብለካ እዩ። ሓቂ ሓሽ እቲ ዝበሎ እንዲ ረሲዐ እምበረይ ኣብ ግጥምስ ገንዘብ የለን፣ ኣብ ገንዘብ ከዓ ግጥሚ የለን። መለስ ከማን ደሓር ገጣማይ ስሙ ሰማይ ድራሩ ማይ ገለ ኢሉ ኣብኡ ኮት ገይርዋ ኣሎ፣ ጠቒስዋ ኣሎ። ሕጂ ኣነ ኣይሕስወልክን እየ ማለት ካብ ግጥሚ ዝረኸብኮ ገንዘብ ዘሎ ኣይመስለንን ማለት እዩ። እዛ መፅሓፈይ ተሓቲማ ኣላ፣ እዚኣ ከዓ ዘርጋሕታ ሕድሪ ፓብሊሸርስ ወይ ከዓ ኣውገት እዮም ማለት እዩ። ክሳብ ሕጂ ከዓ ኣይተወራረድናን ኣለና። ክንደይ ዓመት ገይራ ኣላ፧ 5 ዓመት ገይራ ምሻ። ሕጂ ገሊኡ ባዕለይ ተለቂሐ ተደብሎ ማለት እዩ ዝሸጦ እቲ መፅሓፈይ። ብፍላይ ኣብ ደገ ዘለዉ ፈተውተይ ኣስተማቐርቲ ናይ ግጥምታተይሲ ብኸምኡ መልክዕ ዝሰደሎም ዘለኹ ማለት እዩ። ኣብ ገለ እዋን ከዓ ናይ ደርፊ ግጥምታት ክሸይጥ ጀሚረ ነይረ፣ ግን ኣይቀፀልኩዎን እቲ ናይ ደርፊ ብዝተፈላለየ ምክንያት ማለት እዩ። ምክንያቱ የዳኽመካ ማለት እዩ። ቀፃሊ ርክባት ኣሎ፣ ገሊኡ ተገጢሙ ኣይድረፍን እዩ። ሕጂ ተዝእከብ ክንደይ ግጥምታት ምኾነ ኢለ ይሓስብ ማለት እዩ። ንብዙሓት ዝሃብኮ ኣብ ገሊኡ ከዓ ግድን ግጠመልና ገለ ብሎካ ሞ ምስ ገጠምካሎም ከዓ ገይሩ ይጠፍእ። ምናልባሽ ደስ ኣይበሎምን ክኸውን ይኽእል ገለ፣ ወይ ከዓ ኣብ ሓደ ርድኢት ኣይመፃና ንኸውን ገለ። ብዝኾነ እቲ ናይ ደርፊ ግን ዳርጋ ኣቋሪፀ እየ። ኣብዚ ቀረባ እዋን ናይ ሩምዴት ዝሃብክዋ ኣላ፣ ሕተትዎ ንዕኡ ገለ ትብል እምበር እቲ ናይ ደርፊ ገዲፈ እየ። ሕጂ ካብ ግጥሚ ዝረኸብክዎ ገንዘብ እኳ ዘሎ ኣይመስለንን፣ ግን በቃ መዓት ጅር እዩ ዘለኒ ግን ዝሕበነሉ ማለት እዩ። ምሻሎ ብፍላይ ኣስተማቐርቲ ናይ ግጥሚ ውሑዳት ስለ ዝኾኑ እቶም ዘስተማቕሩ በቃ ክንዲ ሽሕ እዮም ንዓይ ክሪኦም ከለኹ ማለት እዩ። ናይ ዝተሸጠልካ ከዓ ኣይኮነን ማለት፣ ዘመድካ ስለ ዝኾነ፣ ዓርክኻ ስለ ዝኾነ፣ መቕርብካ ስለ ዝኾነ መፅሓፍ ክገዝኣልካ ይኽእል እዩ። ብሕዱ ካብዘን ኣብ ዝደለዋ 87 ግጥምታት ሓንቲ ግጥሚ ኣንቢቡ ምስትምቓሩ ወይ ድማ ናቱ ነፀብራቕ እንድሕር ክገልፀልካ ዘይክእል ኮይኑ ግን ምግዝኡ ከማን ዳርጋ ትርጉም ዘለዎ ኮይኑ ኣነ ኣይስምዓንን ማለት እዩ። ገሊኦም ግን ኣለዉ በቃ ነዛ መፅሓፍ ተሓንጊጦማ ከዱ እሞኒ በቃ ምስ 50 ሰባት ይዕድሉላ። ካብዚ ዝዓቢ ክብሪ ከዓ የለን ማለት እዩ። ሕጂ ዋላ ኣብ ውሽጢ ናብ ደገን ብዙሓት መሓዙት ኣለውኒ ብግጥሚ ጥራይ ዝፈልጦም ማለት እዩ። ብዙሓት በቃ ዳርጋ ናብ ስድራ ቤታዊ ርክብ ገለ ዝኸደ ዝምድናታትሲ ኣሎ። ሕጂ ሓደ ዓርከይ እንታይ ይብልሲ፣ ካብ ኣብ ባንክ ገንዘብ ክህልወካስ ሰብ ክህልወካ ይምረፅ ገለ ይብል እንድዩ። ናይ ብሓቂ ከዓ ሰብ ክህልወካስ ዓቢ ፀጋ እዩ ማለት እዩ። ምክንያቱ እቲ ዝዓበየ ህያብ ናይ ኣምላኽ ሰብ እዩ። ኣዳም በይኑ ከሎስ መን ሂቦ፧ ንሄዋን ሂቦ ማለት እዩ። ስለዚ እቲ ዝበለፀ ህያብ ሰብ እዩ ማለት እዩ ንዓይ ኣብ ህይወት ክሪኦ ከለኹ ማለት እዩ። ሓቂ ሓይሽ ከዓ ምሻሎ እዚ ዋላ እኳ ሸብዳዕዳዕ ተደይበልና ኣብ ህይወትሲ ንነብር ኣለና። ሰላማዊ ህይወት ንመርሕ ኣለና። እዚ ኣይጠመናን ገለ። ብዛዕባ ገንዘብ ዳርጋ ብዙሕ ኣይሓስብኒ። ገንዘብ ኣየድልየንን እዩ ማለት ዘይኮነስ ብዛዕባ ገንዘብ ብዙሕ ዝሓስበሉ ነገር እዚ ኣይኮነን ማለት እዩ። ሕጂ ገሊኡ ትሰርሕ ኢኻ እኮ ትተሓጋገዝ ምስ ገሊኦም ገለ፣ እቲ ፍቕሪ ኣኻሊ እዩ በቃ። ክሪኦ ከለኹ። እንጂ ሓደ ግርም ዝብለኒ ነገር ኣለካ ኣነ ማለት እዩ፣ እቲኦም ግጥምታትካ ከንብቦም ከለኹ ወላ ኣነ እታ ዕለት ከማን ኣይርስዓን እንዴ፣ መስከረም 14 ነይሩ ተዘይተጋጊ፣ ዓርቢ፣ ሽዑ እያ ተመሪቓ መጽሓፍካ። መመረቕታ ዝነበረ። ኣይርስዓኒ። ሽዑ ኣብታ ትርኣሰይ ምስ ተቐመጠትሲ ብኸምኡ እያ ደይረስሐት እዛ መጽሓፈይ። ኣይገንጽልክያን። ኖ፣ ብኽብረት እምበር ድካናና ጽቡቕ ገይረ ኣየበልኳን ኣሎ። ኣብ ጸሓይ ቁሪ ገለ ኣየውቃዕኒ። ኣዋ የንብቦ ኣዋ የቐምጣ። ከምኡ እየ ማለትሲ ተስፋ ብዝደልየሉ፣ ሓይሊ ብዝደልየሉ፣ ሓቦ ብዝደልየሉ፣ ሰብ ምዃን እውን ንባዕሉ ኣብ ዝደልየሉ የንብቦም እየ ግጥምታትካ። ክንድኡ ተስፋ፣ ክንድኡ ሓቦ፣ ክንድኡ ሕልና፣ ፍቕሪ ከዓ ኣዝዮም ፍቕሪ ምልእ ዝበሎም እዮም። ሓንሳ ሓንሳብ ሰብ ምዃን ኣመና ከቢድ እዩ። ትሓርቕ፣ ተንፀርፅር፣ ቅጭ መፀካ፣ ኩሉ ግዜ ኣይኮንካን እዚኦም ብምሉኦም ነገራት ኣማሊእካ ክትከይድ ትኽእል። መንፈሳዊ ህይወትካ ሓያል ድዩ ኮይኑ ካብኡ ናብኡ፣ ወይስ እቲ ደለካ ውሽጣዊ ብርታዐ እዩ ከምኡ ዝገብረካ፧ ሓደ ምናልባሽ እቲ ተዓብየሉ ስድራ ቤት ኣሎ፣ ተዓብየሉ ከባቢ ኣሎ። ክትሪኦ ከለካ እቲ ሕብረተሰብና ከዓ ኮ ጥዑም እኳ እዩ። ዘይትፈልጠካ ኣደስ ማዕረ ዲኣ ሽኮረ ዲኣ ገለ ትብለካ ነው። ካብ ከምዚ ዓይነት ሕብረተሰብ ስለ ዝዓበናሲ፣ ብገለ ሸነኽ ከዓ ንሕናስ እቲ ንሰርሖ ስራሕሲ ነፀብራቕ ናይቲ ሕብረተሰብ እዩ ማለት እዩ። ካብኡ ናብኡ ስድራ ቤት ኣሎ። ካብኡ ናብኡ ከዓ ድሓር ንመፆ ንኸውን እምበረይ ኣነ ሕጂ ስፕሪቹዋል ቡክስ ምንባብ ደስ ይብለኒ። መንፈሳዊ ፅሑፋት የንብብ እየ። ባይብል ጥራይ ደይኮነስ ወላ እዚ ናይ ምብራቕ ስፕሪቹዋል ዝኾነ መፅሓፍቲ ገለ የንብቡ እየ ማለት፣ ደስ ይብለኒ። በቃ ዝገርመኪ ከማኒ ሕጂ ፊክሽን ምንባብ ሕጂ ብዙሕ ኣይኮንኩን መስለኒ። ዳስ ጎልክ እየ ዘንብቦ። ብጣዕሚ እየ ዝዱንጊ ገለ ከንብብ ከለኹ ማለት እዩ። ኣብቲ መንፈሳዊ ሸነኻት ዘለዎ ፅሑፋት ገለ ግን ወላ ልብ ወለድ ኮይኑ ከማ ብኸምኡ ዓይነት ዝተሃንፀ እንድሕር ኮይኑ እቲ መሰረቱ ገለ ይኣትወኒ። ሕጂ ናቱ ፅልዋታት ከዓ ክኸውን ይኽእል ገለ፣ ግን ኣማሲኡ ግን እቲኣ ድበልኩ እያ፣ እቲኣ ዝጠዓምካዮ ዘስተማቐርካዮ ገለ ክትፅሕፍ ትፅቡቕ እዩ። ንሕና ከዓ ከድና ከድናስ እቲ ዓለም ክትኮነልና እንደልዮ ኢና ክንፅሕፍ ዘለና ኮይኑ ዝስምዓኒ ማለት እዩ። ኣሪስቶትል ከምኡ እብል ይመስለኒ ሓቂ ምሽ፣ ኣብቲ ናይ ኢሚቴሽን ምስ ፕላቶ ገለ ክካትዑ ክማጎቱ ከለውሲ፣ ፕላቶ ቶታል እንዲ ነዞም ገጠምቲ ተኣሽሙ ዝገብረና፣ ምክንያቱ ኪኖዚ ናይ ህዋሳት ዓለምሲ ካልእ ከም ዘሎስ ኣይፈልጡን እዮም ገለ እዩ ድብለካ። ኣሪስቶትል ካ ካብኡ ናብኡ ምቕዳሕሲ ሓጢኣት የብሉን። እቲ ጸገም እንታይ እዩ ዝኸውን ኢሉ፣ ነቲ ትሪኦስ ከም ዘለዎ ምቕዳሕ ደይኮነስ ከምቲ ክኾኖ ዘለዎ ይብለካ ማለት እዩ። ሕጂ ኩላትና ከዓ ማለት ደለይቲ ጽቡቕ እንድሕር ኮይናስ ዓለም ክትኮነልና እንብህጎ እንደልዮ ነገራትሲ ኣብ ውሽጥና ኣሎ መስለኒ። ክሳብ ክንደይ ንኸዶ ካብ ሰብ ናብ ሰብ፣ ካብ ሕብረተሰብ ናብ ሕብረተሰብ፣ ካብ ጉጅለታት ናብ ጉጅለታት ገለ ክፈላለ ይኽእል እዩ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ናተይ ሃቐናስ እቲ ዓለም ክትኮነለይ እትደልዮ፣ ወላ እውን ኣብኡስ እቲ ግርማይ ክኾኖ ዝደልዮ ገለ ክፅሕፍ ይፍትን ማለት እዩ። እንጂ ንእሽተይ ክመልሰካ እውን ኣብኣ ፅቡቕ ገይሩ ክንፅረለይ ኣነ ደሊ ስለዝኾንኩ፣ ከማይ ከዓ ኣይሰኣንን ኢለ ስለዝሓስብ ማለት እዩ። ኣይተፈተንካ እንዲኻ ኮንካ፧ ከምዚ ፈተና ዲ ፈኲስካ ኣብዛ ዓለም ፖዚቲቭ ጥራይ ትኸውን ዘለኻ፣ ኣዚኻ እወንታዊ ትኸውን ዘለኻሲ፣ ሓንሳ ሓንሳብ ድሕሪ ብዙሕ ሽግር ዘየጋጢሙካ እወንታዊ ክትከውን ቀሊል እዩ፣ ባዕሉ ይምችአልካ እዩ እቲ፣ ምክንያቱሲ ኣይትፍተንን ኣለኻ። ሕጂ ፈተና ውሒድካ ድዩ ህይወት ኣዝያ ድያ ጠጢሓትልካ ኮይና፧ ትፍተን እምበር፣ ትፍተን፣ ተፈቲነ እምበር፣ ብዙሕ ተፈቲነ ማለትሲ ይዕበይ ይንኣስ ኩሉ ግዜ ፈተነታት ኣብ ህይወት ኣሎ። ዳትስ ዋይ ካብ ፈተነ ድሕነና እናበልና ንፅሊ ምሽ ሓቂ። ሕጂ ፈተነ ኩሉ ግዜ ኣይተርፍን እዩ። ከምዚ ፍፁም ሰብ ካ ኣይኮንኩን፣ ፍፁም ክኢላ ገለ። ህይወት ትኸብደኒ፣ ሓደ ሓደ እዋን ጭንቕ እብለኒ ገለ መለ፣ ግን ዝግ ከዓ ክብል ካ ይፍትን፣ ክርድኦ ይፍትን ማለት እዩ። ማለት ብዮንድ ትኸይድ ማለት እዩ። ሓደ ሓደ እዋን ጉዙኣት ናይ ኩነታትና ንኸውን ኢና፣ ኩነታትካ ይገዝኣካ ማለት እዩ። ግን ዲል ከዓ ክትቦ ከዓ ይብልካን ተገምጢልካስ ጎይታ ናይ ኩነታትካ ክትከውን ተኽእሎ ኣሎ ማለት እዩ። ሕጂ ኣብ ህይወት ከምኡ ተማሂረ ኮይኑ ይስምዓኒ ማለት እዩ። እምበር ካብ ብንእሽተይ ምሻሎ ብህይወት ከማን እንዳተፈተንካ ትመፅእ፣ ክፍትን ካ ይደሊ ኢኻ በዓለይ ገለ ማለት እዩ። ማለትሲ ብዙሕ ሰብ ዘይገብሮ ነገራት ገለ ኣብ ህይወትሲ ክገብሮ ከዓ ይፍትን ማለት እዩ። ሕጂ ኣይተፈተንካን ጥራይ ደይኮነስ ገሊኡ ከማን ክፍትኖ ይደሊ ማለት እዩ። እምበር ኣብቲ ማሕበራዊ ህይወትካ ትፍተን ኢኻ። ኬድካ ኬድካ ግን እቲ ኩነታት ድዩ ዝገዝኣካ ወላስ ንስኻ ኢኻ ነቲ ኩነታት ትገዝኦ ዝብል ሕቶ ኩሉ ግዜ ስለ ዝመጻኒ ኣምላኽ ይመስገን ክሳብ ሕጅስ ኩነታትሲ ኣይገዛእንን ኮይኑ ይስምዓኒ ማለት እዩ። ከንብቦ ክርድኦ ገለ ይፍትን ማለት እዩ። ከምዚ ህውኽ ከ ኣይኮንኩን መስለኒ። ማለትሲ ገለ ስጉምትታት ክወስድ ከለኹ ውሳነታት ገለሲ ህውኽ ኢለ ኣይወስድን ይመስለኒ። ከምዚ ነብሰይ ከየተዓባብያስ ደሓን ፍዝዝ ኢለ ዶ ክብለኪ ወላ ክሃድእ እደሊ እየ መቸስ ብዝኾነ። ህዱእ ኢኻ እምበር ፈዛዝ ኣይኮንካን። ክሃድእ እደሊ እየ። ብህድኣት ክሪኦ ገለ ይደሊ። መፍትሒታት ከ ይመጽእ። ገጣማይ ተኾንካ ንኣብነትሲ ነቲ ኩነታት ትገጥመሉ። ፐርጌሽን ይብሎ ምሽ ኣሪስቶትል፣ ፐርጌት ትገብር። ፍኹስ ይብለልካ እቲ ጾር፣ እቲ ክብደት፣ እቲ ክባደትሲ በቃ ፍስስ ዝብል ማለት እዩ። ሕጂ ሓደ ኩነታት የጓንፈካ እሞ ንዕኡ ማቴሪያላይዝ ትገብሮ፣ ትጥቀመሉ ማለት ኢኻ። ከምዚ ከ ኣሎ፣ እዚ ከ ሓደ ሜላ ኮይኑ ይስምዓኒ ማለት እዩ። እምበር ዘይተፈተንኩ ኣይኮንኩን። ግን እንታይ እዩ፣ ሓደ ሓደ እዋንሲ ፊልምታት ይርኢ ወይ ጽሑፋት ይርኢ እሞ ብጭንቀት ጀሚሩስ ብጭንቀት ይውድእ። ዋእ እንታይ ኢኻ ክትብል ደሊኻ ገለ። ኣነ ከኣ እንታይ እየ ድሓስብ፣ ግጥሚ ክገጥም ከለኹ ጥራይ ዘይኮነስ ወላ ክትዛረብ ከለኻ ከማን ቃላት ይዝራእ እዩ። እኽሊ ጥራይ ዘይኮነ ዝዝራእሲ ቃል ከማን ተዘሪኡ ይበቁል ማለት እዩ። ዳትስ ዋይ እኮ ምሻሎ ሕጂ ገሊኡ ደርፍታት የሰክፈኒ፣ ገሊኡ ፊልምታት የሰክፈኒ። እንታይ እዩ ዝዝራእ ዘሎ? ገለ ውፅኢቱ ከ ኣብቶም መንእሰያት ገለ እንታይ ኮን ይኸውን ገለ ኢለ ይሓስብ እየ ማለት እዩ። ሕጂ ኣብ ባይታ ዘሎ ሓቂ ገለ ገለ እናበልካ ክትከይድ ትኽእል ኢኻ፣ ግን እቲ ክኸውን ዘለዎ ባይታ ከዓ ማለትሲ ክትሓልፎ ክትክእል ኣለካ ዝብል እምነት እዩ ዘለኒ። እንጂ ኣነ ከዓ ክፍትነካ እየ ፀኒሐ መስለኒ። እሺ በር ኣይተፈተንካን ኢለ ሓሲበ ኣይኮንኩን፣ ግን እዚኦም ኣብዚ መፅሓፍትኻ ኣብ መፅሓፍካ ዘለዉ ግጥምታት ከምኡ ኣለዉ ምስ ምርጋፅ ምስ ምድቃቕ ምስ ዝተኣሳሰሩ ብዙሓት። ሕጂ ሓቂ ድዮም እዚኦም ገለ ፍትነካ እየ ፀኒሐ ኣነ ከዓ ብግደይ። ከምኡ የጓንፍ እዩ፣ ዘይከሓድ ነገር ዝኾነ ሰብ ይፍተን እዩ። ከመይ ሪኣክት ትገብር፣ ከመይ ይምልሰሉ ነቲ ኩነታት ግን ካብ ሰብ ናብ ሰብ ይፈላለ ማለት እዩ። ከምኡ እቲ ኢድካ ዘይምልዓል ኩሉ ግዜ ገለ እሱ እቲ ሓደ ዝፈትዎ ክፋል ናይቲ ፅሑፋትካ። ትስነፍ ኢኻ ማለትሲ ከይሕስወልኪ ወይ ከዓ ንካልኦት ከየጋንንሲ ከየጋግስ ትስነፍ እንዲኻ። ሽዑ ኣብቲ ስንፍናኻ ተነቢርካ እዩ እቲ ፀገም። ከመይ ጌርካ ክትስእ ክትሓስብ ክትክእል ኣለካ እምበር ኣብ ህይወት ንዝተወሰነ እዋን ትስነፍ እሞኒ ድሓር ከዓ ብድድ ትብል፣ ህይወት ትዘርእ ገለ ማለት እዩ፣ መንገብገብ ተጥሪ ማለት እዩ። ቢዩቲፉል። ምስ ቅድም ኢልካ ኣልዒልካዮ ዝፀናሕካ ርእስቲ ምስ ቃላት ምዝራእ ዝበልካዮ፣ ምስ ፍቕሪ ሰባት በበይኑ ኣገላልፃ ይገልፅዎ። ዋላ ግጥምታትካ ጥራይ ዘይኮኑ ስዲ ፅሑፍ ወይ ፕሮዝ ትፅሕፍ ኢኻ። ኣብ ናይ ሻሞት መፅሄት ዝወፀት ፅሕፍቲ ነይራትካ ሕጂ ድፈትዋ ማለት እዩ። ምስ ፍቕሪ ንፍቕራዊ ደርፍታትን ዝተሓሓዝ፣ ፍቕርን ፀርፍን ኪድን ኪድን ብክልቲኡ ፆታ ምስ ንረግቢት ሲ ካብኡ እዩ ዝጅምር ገለ ኢልካ ዝገበርካዮ ገለፃ ነይሩ። ካብኣ ንብላ፣ ስኻ ክትብላ እዩ ዝጥዕም ምስቲ ምስ ድምፅኻ ብዛዕባ ንእሽቶ ተተዕለና። ንባዕሉ ከም ሞናሊዛ ከም መለክዒ ፅባቐ ኢልካ እውን ኣብኡ ዘንበርካዮ ነይሩ፣ ኣዝዩ ደስ ትብለኒ ሓሳባት። እዚታት ግን ብዛዕባኡ ንእሽቶ ይበለኒ። ሕጂ ከም ዝብለኪ እዩ፣ እቲ ናይ ደርፊ ፍቕርታት ሓደ ካብቲ ናይ ደርፊ ግጥምታት ዘግደፈኒ እውን ክኸውን ይኽእል እዩ ማለት እዩ። ምክንያቱስ እቲ ግጥሚ ትቦም እሞኒ በቲ ዕዳጋ ዝደልዮ፣ በቲ ሓፈሻዊ ሰማዒ ዝደልዮ ገለ ብኡ ክምእዘን ይደልይዎ እቶም ደረፍቲ ወላ እውን እቶም መወልቲ ማለት እዩ። ሕጂ ገንዘብ እዩ ንግጥሚ ዝብሎ ዘሎ ማለት እዩ። ሕጂ ክሓስብ ከለኹ ኣብ እቲ ናይ ደርፊ ፍቕርታት እንድዩ ብዙሕ የሕሲብኒ። ኣብ ሬድዮ ዘረኻ ይሰርሕ ነይረ እየ ጋዜጠኛ ኮይነሲ ደርፍታት ይሰኩዕ ነይረ ማለት እዩ። ሕጂ ቁሩብ ከስተማቕር ፍትን እየ ናይ ደገ ገለ ወላ እቶም። ኣብ ገለ እዋን ከዓ እንታይ ጀሚረ ነይረ? ናይ ደገ ደረፍትስ እንታይ ይብሉ? ኢንተርቪዋቶም ገለስ እንዳተርጎምኩ ብትግርኛ ይፍንዎ ነይረ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ብስለቶም ኣብኡ ረኣየኒ። ከምኡ ከዓ ሽዑ ናባና ከዓ ይመፅእ፣ የነፃፅሮ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ኣብ ፍቕሪ ዘለና ርድኢት ከመይ እዩ? ንኣብነት ታሽሙ ትብል ኣላት ንክልተ መስመር፣ ፍቕሪ ናብ ፅልኢ ዝቕየር እንተኮይኑ ፍቕሪ እውን ኣይነበረን ብቐደሙ ትብል ኣላት። ከምኡ ናተይ ርድኢት፣ ንሓንቲ ምሳኻ ክትከይድ ዝፀንሐት፣ ህይወት ከተስተማቕር ዝገበረትካ ካልኣይትኻ ገለሲ ዝኾነ ጓኒፎ ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ክትደክም ትኽእል እያ ከማን። ከም ሰብ ማለት እዩ። ኪዲብያ ኪዲብያ ትብላ፣ ግምጥል ኢልካስ ኪዲብያ ኪዲብያ ኣይትብላን ኢኻ። ምክንያቱ ብውሕዱ ሰብ እያ ንሳ። ሰብኣውነት ኢኻ ንታሕቲ ተውርዶ ዘለኻ። ሕጂ ኣርት ካብ ሓፈሹ ሰብኣውነት ዘማእከለ እዩ። ከምኡ ናተይ ርድኢት፣ ግጥሚ ክፅሕፍ ከለኹ ሰብኣውነት ዘማእከለ፣ ወላ ፕሮዝ ወላ ሾርት ስቶሪ ክፅሕፍ ከለኹ ሲ ሰብኣውነት ዘማእከለ ክኸውን ኣለዎ ዝብል እምነት እዩ ዘለኒ ማለት እዩ። ድሓር ኬድካ ኬድካ ከዓ ትንብሎ ነበርና፣ እንታይ ኢኻ ትዘርእ ዘለኻ? ኣብዚ ቀረባ እዋን እውን ሓንቲ ግጥሚ ነይራ ፖስት ዝገበርኩዋ ሲ፣ ፀላም ዕንቁ ሓፍተይ ኣበይ ኮን ትህልዊ፣ ትብርትዕ ዶ ትጃጅዊ ገለ ትብል። ቀያሕ እያ ነይራ፣ ቀያሕ ጓለ ክርያ ገለ እናሰማዕካ ሞ ትዓቢ። ሽዑ በቃ ቀያሕ ጥራይ ትፍቀር ኮይኑ ስማዓካ፣ ነዋሕ ጥራይ ትፍቀር ኮይኑ ስማዓካ። እዚ ከዓ ይሰርፀካ እዩ። ምክንያቱ ትዘርእ ኢኻ ደለኻ። ቃላት ኢና ንዘርእ በቃ። እንተ ብደርፊ፣ እንተ ብፅሑፍ፣ እንተ ብገለ፣ እንተ ብዘረባሲ በቃ እቲ ንዛረቦ ይዝራእ ዝብል እምነት እዩ ዘለኒ ማለት እዩ። ሽዑ ላይፍ ስታይል ይኸውን። እቶም ደረፍቲ ምሽ ኩሎም ደረፍቲ ኣይብልን እየ ገለ ማለትሲ ሓደ ፀቢብ ኣተሓሳስባ ዘለዎ ደራፋይ እንድሕር ኮይኑ ስኒ እሞ እቲ ደርፉ ከዓ ፀቢብ ኣመለኻኽታ ዘለዎ እንድሕር ኮይኑ፣ እሞ እዚ ደርፊ እዚ ከዓ ኣብ ብዙሓት ህፃናት ኣብ ብዙሓት ቆልዑ እንድሕር ተሰሚዑ ሲ እቶም ቆልዑ ብኡ ይኹስኮሱ፣ ብኡ ይዓብዩ። ፈቲና ፀሊእና እዚኣ እቲ ሓቂ ማለት እዩ። ሕጂ እስታ ተሕሲብኒ ሽዑ ኦኬ ፍቕሪ እንታይ እዩ? ሽዑ ካብተን ዝሰምዐን ደርፍታት ከዓ ሓቂ ሓሽ ኣብቲ ዓንቀፅ ደረፍቲ ገለ ኣይጠቐስኩን ኣለኹ። ምክንያቱ ኩሉ ሰብ ክመሃረሉ ስለ ዝደሊ ብኸምኡ ዓሊመ ፅሒፈዮ ማለት እዩ። ግን ደርፍታት ሰሚዐ ማለት እዩ። ኣብ ፍቕርስ ቅንኢ ኣሎ ድዩ? ከም ዝቐንአ ዝገልፅ ካራክተር ወይ ገፀ ባህርያት ኣሎ። ሽዑ ንኣስ የፍቅረኪ እየ ገለ ብላ ማለት እዩ። ዋእ እንድሕር ትቐንእ ኮንካ እሞ በዚኣ ሓደ ወዲ እንድሕር ተጠምጢምዋ ከይድ ርኢኻያ ስኒ እንታይ ኢኻ ክትብል? ክትቀትላ ኢኻ ማለት እኳ እዩ። እታ ናይ ርጊቢት ጠቒስክያ ፀኒሕኪ። ርጊቢት ሲ ብቕጥቃጥ ዲና ብ50 ሳንቲም ዲና ብገለ ንገዛ እሞኒ ሽዑ ንዓና ፍቕሪ ኮይ ንቕንጥባ፣ ትኽንቲታ ንቕንጥቦ፣ ኣብ ጋቢያ ከዓ መሊስና ከዓ ንትርግማ፣ ሽዑ ሽኮር በፅቢፅና ከዓ ንባ ኣርሒቓ ከይትኸይድ ገለ። ሕጂ ሕሰብ እያ ንሓንቲ የፍቅራ እየ ትብላ ጓልሲ ብከምዚ መገዲ እንድሕር ሒዝካያ ማቴሪያላይዝ ኢኻ ትገብራ፣ ከምዚ መኪና ወይ ከዓ ንብረት ገለ ጌርካ ኢኻ ትወስዳ ዘለኻ እምበረይ ፍቅርስ ሓርነት እዩ። ፍቅሪ ሓርነት እዩ፣ ምብራር እዩ። በቃ ምብራር፣ ክትበርር ከላስ ደስ ክትብለካ ኣለዋ፣ ሽዑ እቲ ኣፍቂረ ኢልካ ክትምካሕ ትኽእል እምበረይ ከምዚ ጌርካ ካባይ ትርሓቂ፣ ብዘይ ብኣኺ ክነብር ኣይክእልኒ ገለ መለ ገለ እናበልካ እንድሕር ትገጥመላ ኮንካሲ ዳርጋ ናብ ኣምልኾ ከይዳ ኣሎ ሓደ። ካልኣይ ከዓ ፍቅሪ ይኮነ ናፅነት ኢኻ ትብላ ዘለኻ ማለት እዩ፣ ኣብ ጋቢያ ኢኻ ትሽኳዕ ዘለኻ። ሕጂ ካብ ከምዝታ ተበጊሰ እየ የሕሲብኒ ማለት እዩ። ማሕላ ንገዛእ ርእሱ ማሕላስ ፍቅሪ ድዩ ምጥርጣር ኮይኑ ይስማዓኒ ማለት እዩ። ማሕላ እንድሕር መፂ ምጥርጣር ኣሎ፣ ምጥርጣር ተለካ ፍቅሪ የለን ገለ ናይ ከምኡታት እናበልኩሲ ሓሲበ ሓሲበ ሓንቲ ኣርቲክል ኮይናትለይ ማለት እዩ። ዝዘከርክያ ይቐኒየለይ። ዋ ብዛዕባ ሞናሊዛ ከማን ንእሽተይ ተትውስኸኒ ደስ በለኒ። ናይ ሞናሊዛ ይሕስበኒ ማለት፣ ብዙሕ እዋን ኣብ ደርፍታት ሞናሊዛ ምስላ ዝብል ደርፍታት ስለ ዝጥቀሲ፣ እታ ስእሊ ከዓ ህብብቲ እያ፣ ኩላትና ንፈልጣ ኢና ማለት እዩ። ሕጂ ኣነ በቲ መለክዒ ፅባቐ ናይ ዓድና ክሪኣ ከለኹ ይስእና ንሞናሊዛ። ሽዑ ከምዚ ገለ ከዓ ከንብብ ፈቲነ ማለት እዩ ብዛዕባ ሞናሊዛ፣ ስለምንታይ ኣብ ምንታይ እቲ ፅባቐኣ። ሕጂ ኣርቲስቲክ ቢዩቲ ደለዋ፣ እቲ ኤስቴቲክስ ኣለዋ እምበረይ መለክዒ ሕብረተሰብሲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ መለክዒ ፅባቐ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ኡጋንዳ ዘይክሰርሕ ይኽእል እዩ ማለት እዩ። እቲ ኤስቴቲክ ዝበሃል፣ እቲ ፅባቐ ዝበሃል ግን እሱ ኣድማሳዊ እዩ፣ ኣብ ዝኸድካ ከድካ ሓቂ እዩ ማለት እዩ። ሕጂ ሞናሊዛ ከዓ ስነ ጥበባዊ ፅባቐ እዩ ዘለዋ በር ፅብቕቲ ገለ ኣይኮነትን። ብፍላይ በዝናትና ዓይኒ ክትሪኣ እንከለኻ ሲ ናይ ወዶ ወዶ መልክዕ እዩ ዘለዋ መስል ተዘይተጋጊ፣ ሓቂ ምሽ ከምኡ ይሰማዕ። ሽዑ ተጠራጢረ ከዓስ ንዮሴፍ ንሳማንዳር ዮሴፍ ቀባይ እዩ ንሱ ገለ። እስኪ ከይጋገ እንዲ ፈርሐ ብዛዕባ ሞናሊዛ ክፅሕፍ ደልየስ እንታይ ትብለኒ ገለ ኢልየስ፣ ይገርመካ እዩ። በቃ ብዙሕ ተኣሽሙ ኮይና ተመዝሚዛሲ ኣሰልቻዊት ኮይና ገለገለ ብለኒ ማለት እዩ። ኤኒወይ፣ ምስቲ ድሓስቦስ ኣስሚርለይ ማለት እዩ። ወላ ካብቲ ዝበለኒ ከማንሲ ብኣታ ነዛ ሞናሊዛስ ዘይንገድፋ ዝብል ሓደ ኣርቲስት ኣብኡ ኮት ገይረ ኣለኹ። ሽሙ ኣይዝክሮን እየ ማለት እዩ። ሳማንዳር ብዝሓበረኒ መሰረት እየ ኣብኡ የእትዮ ዘለኹ። ሕጂ ሓደ ኣርቲስት ከዓ ካብቲ ዝበሃል ነቲ ዝበሃል ከም ዘለዎ እንድሕር ደጊምካዮ ስኒ ካብ ፓፓጋሎ ዝፈልየካ ነገር የለን ማለት እዩ። ሕጂ ነቲ ዝበሃል ሲ ክሪቲካሊ ክትሪኦ ኣለካ ማለት እዩ። ኣብ ገሊኡ እኮ ወላ ምስላታትና ከማነይ ስኢልካ ዲኻ ትምስሎ ክትብሎ ከለኻስ ተስተማቕሮ ዲኻ፧ ክሪቲካል ዶ ትሪኦ፧ ገለ ክትገጥመሉ ከማን ትኽእል ኢኻ፣ ክትነቕፎ ከማን ትኽእል ኢኻ ነቲ ምስላ ማለት እዩ። ከተፍርሶ ትኽእል ኢኻ። ሕጂ ሞናሊዛ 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 ስለ ዝበሃል እቲኦም ንኣሽቱ ገርህታት ጀመርቲ ደረፍቲ ከዓ ከም ዘለዉ ይደግምዎ ማለት እዮም። ሕጂ ንሕናስ ክንስጉም እዩ ዘለና እምበር ኣብ ሓደ ኣይኮነን ጋማን ክንብል ዘለና። ብሓፈሽኡ ከዓ ሞናሊዛ እቲ ደጋዊ ትርኢታ ገለሲ ምስ ፍቕሪ ከዓ ዘተኣሳስር ነገር ዘለዎ ኮይኑ ኣነ ኣይስምዓንን ማለት እዩ። ብኸምኡ እየ ፅሒፈላ። ወላ ማርያም ምስላ ገለ እውን ንብል ኢና። እዋ፣ ብዙሕ ግዜ። ማርያም ኣስመረይቲ ንብል ኢና። ዋ ማርያም ኣስመረይቲ ከመይ እያ ትመስል ገለ ትብል የሕስበካ ማለት እዩ። ሕጂ ኣብ ገሊኡስ ሓቁ እዩ ፕላቶ ነዞም ገጠምትሲ ሓግሒካ ምውፅኦም እዩ ገለ ክብል ይብል እየ ማለት ሲ ከምዚ ተደጋጊሞ ኸውን እዩ ኢለ እየ ሓስብ ኣብቲ እዋኑ ማለት እዩ። ሕጂ ንሱ ከዓ እንታይ ድብል ሲ ነቲ ድኹም ሸነኻት ናይቶም መንእሰያት ስለ ኣፒል ገብሮ ከምዚ ዊን ዊን የብሎ ወይ ከዓ ፊንፊንታ ይፈጥረሎም ነቶም መንእሰያት ማለት እዩ። ዘየለ ሃለወሳ ዝኾነ ነገራት ሲ ካብ ህይወት ዘርሕቆም ነገራት ብደርፊ ጌርካ ብስነ ጥበብ ጌርካ ተምፃሎም እሞኒ ድሓር መሊሶም ይሃፁ ማለት እዩ። ሕጂ እዝን ክንድዝን ኣዋህሊለ ማለት እዩ ብዛዕባ ናይ ደርፊ ፍቕርታት፣ ናይ ፍቕሪ ደርፍታት ክፅሕፍ ክኢለ ማለት እዩ። ፍቕሪ ፍቕርስ ይሽትት ኣሎ ድዩ ደርፍታትና ትብል ኣርእስቲ ሂብያ። እዎ፣ ፅቡቕቲ ኣርቲክል እያ ነይራ። ኢንጆይ ገይረ ብእዋና።